Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ampun pagi rasanya hari sejahtera baik. Salam bahagia kecil dia kata-katanya bangsa Nawawi untuk variasi pun salam puniki sampun kulit kalau berkecil sepi ragam dia. Inggih, jalan berikut yang matur alhamdulillah rabbil alamin. Lan para tasawuf terungkung doa. Inggih dane agung sami para wadah minat budi perwaksa sedaya kang lungguh lan sedaya puniki, sadurung sedaya puniki tiang ngiring mune upakarti sedaya puniki rumiyin titiang kumatur syukur. Sampun inggih sugeng mapanggih. Raga dane sami marang tengah sami mangkin puniki dane nenek mami datu raden menang puri purwaksa sedaya. Inggih ngawiting pepanggihan sedaya mangkin. Sadurung sedaya mangkin titiang kumatur leres kena pikah dini pacang titiang kumatur. Inggih rumiyin titiang priangen nyuwun agung-agung panugraha. Inggih panugraha titiang sawantah pragian sadaya. Inggih sumadya kapiatur kaliyan tekang kami yen mawi lungguh dane agung menara kang kadya pengemong krama waring panegara puniki titiang nyuwun agung-agung. Tur malih katur pariantuk kang dadi pangempang krama maring padukuhan puniki utawi dane agung jero kepala wilayah. Titiang puji matur panuwun. Atur malih panugrahaning titiang para pinisepuh krama, para pinisepuh ugami, nini mami datu raden menang bulih perwaksa sedaya, para tuan guru, para santri, inggih cemeking piatur senamian ida dane ingkang pulih rawuh agelar lungguh lan genah sri mangkin puniki titiang, tiang jero nyuwun agung panugraha tiang hangantos pangandika kami. Mapan dewek tiang puniki tadi nanti mati mati kena ngantuk. Dan kita biasa bisa kembali asa pada puniki tadi nampi karuhan ada bisa mungkin dan ada bisa saking kita aja kita mapan dewek tadi sane gumanti dan kita ada yang puniki tadi. Ini sane membuat adat dan puniki tadi. Tur malih dane-dane sami tembih sentane lan sesepuh lingsir saking tengah dan ngaji lan mongkas negara tembih. Guna gumanti dawuh anampi kramat raga sami mangkin penting. Minangka napi sane sampun kaos antuk dan sawu tembih ring sajeneng Pangurda dan Budi utawi penampilan mereka sami mangke puniki inggih sampun ketampi antuk dane sami-sami malungguh malih nggih. Nah, saya katakan puniki inggih nanging minangka pembawa sawi inggih wantah ada satu dumun inggih. Wau sampun bisa ketampi tur malih kang kemudian puji titiang lembut nunggu dahat tempang berah aku sami antuk sami ingkang nami titiang puniki para kulawarga sami, para pinisepuh krama, para pinisepuh, para putra santana, para kulawarga sami, puji titiang lungguh maring kiwa titiang tur malih tengen ugi sami ingkang lungguh atejah-tejah ing pukur titiang puniki durung asma titiang ugi nyuwun panugraha agung dan pesengan titiang. Sareng sami dan inggih sami. Ing raga dan iki ya sami betul kita. Kiwa dengan belakang dulu. Jajaran. Kurang lebih begitu. Sampun takbir. Masuk. Inggih, matur alhamdulillahirabbil alamin. Mangke ya sampun punika, tapi kang katrimane sampun rumasa mangke niki ngaturaken piatur kang utami inggih kang jadi kalebihan inggih menika dari nyuwun pangapunten, nyuwun pangapura agung-agung yen menawi sisip saliwat kirang sampurna atur piatur kejian saya mangke nyuwun parek tur malih yen menawi kirang sampurna dadi kata tertib silejak nika titiang punika sami ingkang nyuwun parek. Durung asma sami-sami ingkang sami-sami nyuwun parek malih ayu raganda. Durung asma titiang nyuwun pangapura agung-agung yen menawi malih titiang kasisipan dagi rawuh paring waktu sane mangke puniki apan jalaran udan ring depan negara puniki kasih titiang nyuwun parek puniki ugi malih titiang nyuwun pangapunten agung-agung titiang ngantos malih. Inggih puniki malih dewek tiang sareng sami. Sampun dihadapkan puniki inggih menawi wenten sisip siwah dewek tiang sami nampi kerabat puniki dewek tiang sami puniki ngelungsur agung sinampura maring ragane sampun dawuh ragane kurang puniki maring. Wilang saya mangkin titiang pacang ngaturaken punapi kang dadi siwa karya utami tiang nuwun parek marang ayu ragane. Inggih, nugraha. Nah, nugraha malih titiang matur jagi titiang puniki sami sumadia ugi kepanditayan. Antuk kang dadi pengemong krama maring Kota Raja Panagara utawi kang dadi dari agung negara cerita kepala desa. Tur malih sareng-sareng nuwun parek kalih kang dadi pengemban krama maring Dalam Laut padukuhan Kota Raja Panagara ring tengah titiang puniki. Tur malih ugi kepanditayan titiang antuk para linggih krama, para pinisepuh krama, para pinisepuh ugami, para kulawarga sami kang utami dan hadapi hadapi kardi tiang jagi ngaturaken selabar. Selabar Widya Ayu Baiq Aziziyah. Apa nah? Putrinipun saking Dane Lalu Abdurrahim sampun suami ingkang mangkenah madudungan maring Darmaji Monas Panagara puniki ya. Ingkang sampun sami-sami mepekayunan mugi-mugi bisa pacang hapak rumah tangga pacang ajak krama lagi. Sareng kelawan Dane Lalu Irwan Zamzami ya. Atmaja atau putranipun saking Mamiq Haji Lalu Saha kapertama ingkang mangkenah maring Dalam Laut, padukuhan Dalam Laut tur malih Kota Raja Panagara. Lan salah sawijining kulawarga saking ragan sing sampun kena matur sing wau Baiq Aziziyah sampun icaning negara maring dina Minggu ingkang sampun puniki ya. Lan sane mangkin alhamdulillah sehat walafiat maring Dalam Laut padukuhan Kota Raja Panagara. Tur titiang matur jagi salam saking kula nggih puniku kalih rencana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur sami ya para keluarga mantan sane mangkin puniki ya. Jadi puniki suaka piatur ya suaka jagi piatur selabar suaka sampun puniki ya. Mugi-mugi bisa ketampi pun malih ngantos pangandika yang menawi pepos-pepos yang ngantos sesampun yang waktu selamat semua. Ya. Ngantos pangandika ya. Dan saya dan ini mapan inggih ragan wau sampun jembar wau sampun nampi sampun punten sampun ragan sampun kita inggih. Mangdane puniki inggih mangdane dateng dados kesisipan maring puniki inggih. Mangkin sane pacang nampi pembasa ragan wau. Nika inggih dane sane ring kiwen wenten puniki panjang atas dewek titiang inggih. Mapan puniki dewek titiang nunas suwun putra maring raganane dewek titiang ngaturang puniki maring raganane kiwen wenten puniki. Nurge dewek. Sadurung dewek titiang matur sekali yugiane maka dipawarta saking tunggu sami sane rauh ring dina mangkin puniki, sajaba karya pelungguh malih dewek tiang sami sane ngiring pelungguh sane mangkin puniki, mangda nenten dados siwah dewek tiang. Lungsur pangandika teng antuk pelungguh, mangda leres kapiarsa teng antuk dane-dane sami, sane gumanti ngantos karawuhan pelungguh ring sadina mangkin puniki. Mangda kanten pangandika teng sane mangkin puniki, pacangan penganten laki niki, dulur manduwur, nggih, mangda ulih kapiarsa jangkep kumpi saking pacangan penganten niki. Mangda ulih kapiarsa teng antuk dane sami puniki. Lungsur pangandika. Sakadi pangandika sane wau, sane mangkin titiang pacang ida punika yang matur pengantin laki puniki tumurun saking sinten-sinten puniki nggih. Sakadi puniki. Kula pun panugraha ke dane nini mami para kulawarga sami, inggih titiang matur sane mangkin yen menawi kirang kanten utawi mangda bisa lebih kanten malih simpang puniki kula pergawan titiang puniki ingkang pacang dadia salah sawijining kulawargi saking ragan dane mugi-mugi maring ida pungkur ya. Inggih, yaiku Dane Lalu Muhammad Irwan Zamzami puniki tumurun saking Dane Haji Lalu Sahal. Haji Lalu Sahal puniki tumurun saking Dane Lalu Sot utawi Bapak Satraji. Inggih. Tur malih ingkang pesanakan kalih Lalu Dot, Lalu Ruslan, Haji Lalu Zohrah, Baiq Nawirah, Baiq Istiharah lan Baiq Marwiyah. Tur malih Lalu Sot puniki tumurun saking Lalu Darmawi utawi kebaos Haji Lalu Adnan. Nggih, Haji Lalu Adnan puniki pesanakan saking Baiq Arnasih, Lalu Tonggong, Lalu Jenenge, Baiq Bubuh lan Lalu Nurjaya puniki ya. Tur malih Lalu Irwan Zamzam puniki nggih turun saking Lalu Sot puniki, Lalu Darmawi puniki nggih malih tumurun saking Jero Darmawi ya. Inggih, Jero Darmawi puniki sanakan ugi malih maring Jero Sutra, Jero Darmawan, Jero Maje lan Raden Gunasari, lan ingkang paling inggil puniki maring singkang ingkang temat mangkin tumurun sami saking Raden Sidi Ida. Puniki. Yen belum garis laki, saq laki niki pacangan penganten niki sampun ngican dewek kamu bingung kan niki. Dari pelungguh icanin dewek ngandike sai mami, sai nini, sai kupi. Nggih, nggih. Iya, saq penting niki. Namun sanak-sanak niki jadi. Oh, iya. Pelungguh mangkin icanin. Nggih, ampun, ampun. Jadi lalu baos utawi pengandike saking dane sane rauh saking Putra Dipanegara. Jelas ngandike dan bebaos dane sanike. Dari mule jok atas niki sampai kupi atau baloq dari tiang pelungguh niki jelas pelungguh sampai pirengan ngandike saja niki ketemu. Nah, mule menurut hukum adat marang niki dados baos inggih, telu mangkin, dewek teh matur sekadi kerauhan dane kadus, nggih, sareng pelungguh niki jani-jani hukum adat. Pelungguh saq rauh sareng kalih niki sami wikan. Dari pelungguh sami. Melinggih arep niki dane kadus, selaku pengelingsir adat, iye saq ngandike atau baosin sekadi nike, malih pelungguh dados panji sane kapan dikaya matur dane kadus, yakin dewek si pengandike nike. Nggih. Inggih. Dane sane rauh saking Putra Dipanegara, sekadi pengandike ragan dane sane wau punike, sanunggal pakarya dewek ngiring pelungguh sane mangkin puniki, nanging dewek tiang gumanti ngelampahang kadi utawi karya saking Kepala Desa ring Desa Darmaji, miwah dane kadus pengemban adat ring Desa Dusun Darmaji, tur malih sane pengelingsir lan para sentana saking dane sane antar putra, kanggih putri, punike tiang sane lungguh sampun baosin wau leres lan sembade tiang atur sekupu menurut panutan adat. Inggih, nyandar sekadi atur dewek tiang sane wau punike, dewek tiang tampi pengandike sane wau punike sareng atur alhamdulillah syukur mule iye dadi sareng mimit lan bisa. Inggih, sapunike.